Dai ni gaw anhte a myit masin a lam hpe bai jawm myit shakru yu ai hte, shawng lam hpe jawm shagrang la ga. Karai yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn, myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau htum Karai. Chyum laika hpe hti na re. Yeremia daw kaba 17 daw kaji 9. Myit masin gaw rai yawng mayawng hta magaw htum nna, grai n hkru nga ai. Dai hpe kadai chye lu a ta? Yesu Hkristu hpe garai n lu yang, Yesu Hkristu hte garai n hkrum yang, anhte a myit masin gaw myit masin magaw ai, grai n hkru ai. Dai n hkru ai amu, myit magaw ai amu hpe kadai n chye hku nna galaw chye nga ai. Madu Yesu Hkristu hpe n lu ai masha ni gaw, dai Madu a myit ra ai hpe n chye na lu ai, nga ai. Madu Yesu Hkristu hpe lu la ai ni anhte chyawm gaw, dai Madu a myit ra chye na ga ai. Hpa majaw ngu shaloi, Hkristu a myit anhte kaw rawng ai. Langai Korinhtu daw kaba 2 kaji 16 hta. Kaning rai nme law, dai Madu hpe sharin achyin ya lu u ga, shi a myit hpe kadai chye ga nga a ta? Anhte chyawm gaw Hkristu a myit rawng nga ga ai. Hkristu a myit rawng ai majaw, Hkristu a myit ra lam, Karai Kasang a myit ra lam hpe anhte chye ai. Hkristu hta rawng ai myit ngu ai gaw, nambat langai, masha law law a akyu hpe myit ai sak hkrung lam re. Hpilipi daw kaba 2 kaji 4, 5 hta, langai hte langai tinang hte seng ai sha n rai, masha gale hte seng ai hpe mung myit yu mu ga. Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan, nanhte hta e mung rawng nga myit ga. Matut na Kolose daw kaba 3 kaji 23, 24 hta, dai Madu a lata na sali wunli ngu ai shabrai hpe nanhte nhtang hkam la na chye nga myit dai majaw, hpa galaw yang mung, masha a matu galaw ai zawn n rai. Dai Madu a matu zawn galaw nga nna, myit masin yawng hte a shaja nga mu. Hpa majaw nga yang, anhte galaw nga ai magam amu yawng gaw, dai Madu Hkristu kaw e anhte yam nga ai, dai Madu Yesu Hkristu kaw amu shachyen shaja nga ai, asak hkrung nga ai hpe e anhte chye nga ai lam re. Nambat lahkawng hta, Hkristu hta rawng ai myit ngu ai gaw, chyeju dum chye ai myit re. Kolose daw kaba 3 kaji 15, nanhte a myit masin hta e mung, Hkristu a ngwipyaw ai lam a up nga u ga, shing rai hkumhkrang langai sha hte langai, nanhte hpe shaga la manit dai. Dai hta n-ga chyeju a dum nga mu, chyeju dum chye ai sak hkrung lam. Hpa majaw Yesu Hkristu a ngwipyaw ai lam up nga na matu shaga tawn da hkrum ai ni re. Dai majaw Shakawn Kungdawn 103 daw kaji 2 hta tsun ai hte maren, nye a myit masin e, Yehowa hpe sha-a nga u, shi a chyeju yawng hte hpe hkum malap kau e, ngu ai mungga matsun hpe mung, anhte myit dum let sa wa na ahkyak nga ai. Hkristu hta rawng ai myit ngu ai gaw, nambat masum, tsawra ai myit re. Langai Htesaloni daw kaba 1 kaji 2 kaw na 4 hta ai. Tsawra ai myit ngu ai gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte Karai Kasang a hpung shingkang hpe tam chye ai sak hkrung lam rai nga ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit kaw na galaw ai magam shagu hta shakut ai, kangka sadi dung ai, dai tsawra myit kaw na pru wa ai sat lawat ni gaw, myu hpe tsaw ai, mungdan hpe tsawra ai, dinghku masha ni hpe tsawra ai, ndai gaw tsawra ai myit hta sat lawat asi ni rai nga ai. Yesu Hkristu hta prat pra taw nga sai, kamsham ai hpung masha ni anhte yawng gaw, Hkristu hta e rawng ai myit hte, Karai Kasang a man hta e mung, masha a man hta e mung, makam masham a magam bungli hte mungkan a jum, mungkan a nhtoi tsawm tsawm, jahtoi shatu nga ai ni anhte tai ga ngu nna, Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam woi la nngai. Bai hkrum ga. Myi man ni hkrai a lu ai, nhtoi jan ai, Karai Jesu, ngwi pyaw ai shani ten du, Karai Jesu hpe shakawn du, mani sum sai myi man ni hkrai a lu ai, nhtoi jan ai, Karai Jesu, yu ngwi mahku hte shayawn, htawng she nsen hte manawn, di lang dum ba hte shapyaw, Karai Jesu, u num hti ning wai shayawn, sit sawm bung ni ka manawn, dingse sumpi hte shapyaw kungdawn nga. Hpung shi ni a hpaw shagu hta, Karai Jesu hpe myit dum lu ai, shani shagu lusha jaw ya, Karai Jesu ten shagu sa hkrung lu ai, Karai Jesu, ole, ole, grai. Haleluya, shi hte du ni wa, shakawn n dang lu, Karai Jesu. Yu ngwi mahku hte shayawn, htawng she nsen hte manawn, di lang dum ba hte shapyaw, Karai Jesu, ole, ole, grai. U num hti ning wai shayawn, sit sawm bung ni ka manawn, dingse sumpi hte shapyaw kungdawn nga. Hpung shi ni a hpaw shagu hta, Karai Jesu hpe myit dum lu ai, shani shagu lusha jaw ya, Karai Jesu ten shagu sa hkrung lu ai, Karai Jesu, ole, ole, grai. Haleluya, shi hte du ni wa, shakawn n dang lu, Karai Jesu.